Da canche la persona à la cunsapevolëza, se rënd la cont dl fenomen dla mort, dl messëi dant o do se n jì. L ie zeche che fej pert de nëus, na cossa lieda ala vita. Filosofia y religion se stiza sun ëila. Ma l ie purempò nce studiëusc che cëla de scuvrì velch sun l do la mort tres nrescides empiriches. I morc, chëi ie danter nëus, i morc, chëi ie danter nëus, iel pa sciche i virus, diji for. Nëus i udon nia, per chël iesi mpo. Ëi po viver veramënter dlongia nëus, zënza che nëus i udon, y ëi nes vëij. La gauja ie che ëi, coche n dij, che i viv sun n'autra vibrazion. La vibrazion dla materia va plan, ie curta. La vibrazion dl sas ie plu curta che chëla dl pensier dla persona. La persona cun si pensier manda ora vibrazions che ie bel plu autes. Ëi viv te na dimenscion plu auta, feinstofflich, coche n dij, y per chël po ëi viver, per dì, nce danter nëus dret tlo, zënza che nëus i udon, ma ëi nia che ëi muessa sté. L ie puec che se n va bel snel, che l ie nëus do la mort. Chëi che se n va bel snel, chël ie pitli pops che viv fin a n ann. Chëi po nce se n jì bel n chël di o te doi dis, trëi, che se n va, che i va nia plu zeruch. Ma chëi che à vivù, chëi resta normalmënter, chësta ie mi cunzezion generela, ntëur i 30, 40 dis. Chisc po resté 40 dis, univel cuntà. Adolf Kostner se dà da ani ju cun l spiritism. La mort ne n'ie per ël nia la fin de dut, ma plu che auter n stat de autocuscienza, che se lascia mudelé do la ulentà dl individuum. I budisć, chëi dij, chëi à pa gran savëi, chëi dij, l infiern dal'autra pert o l paravis te cries tu cun ti pensieres, chësc me plej de dì, chësc miena nce i budisć, tu te l cries. Dut ie balanza, dut cant, chël ie bën la realtà. Ma prim de dut te cries tu l stat, l sté bën o mel, cun ti pensieres. Chël vel tlo da nëus y do la mort, y do la mort plu. Nosc raion, per ani sota l crëidum dl paganism, à giapà tres l cristianism n'autra vëta. Al didancuei vivons te n mond dl cunsum, ulache la mort vën suvënz ududa coche n tabù. Al didancuei é la persona che costruësc bel n pue si paravis sun chësc mond. Fina che an é boni de jì, de fé, de cumpré, de vënder, de jì y mustré su la forza che an à, iesen boni de se crië n pitl paravis. N bel apartamënt, bel, bel, bel y cuntënt. Y po la mort vën sburdleda sun na pert. Per la Dlieja ie la mort l trëbe che spartësc danter drët y fauz. La regules da uni di, ncertledes dal carpe diem, basà sun l fé y se purvé, ie śën ntant zeche che nes scrij dant coche se muever. L spirt che nos vivon al didancuei é n spirt positif per la persona, che al vën dit: tu, cëla mé de fé, tu t'es pu la forza, tu t'es pu n caracter, tu t'es carisma, fé mé zeche, no? Po vëniel dut cant konzentriert sun la persona. Y tan inant che la persona é bona de ti jì do a chësta moda o a chësc spirt mondan, éla nteressanta. Po vën da d'ëila, po pòn avëi zeche da d'ëila, po pòn s'aspité che la fej chësc y chël, y pona nos n'on plu debujën de nes aspité zeche da Chël Bel Die. Tl Medieve univa la mort suvënz reprejenteda coche straufonga, y purempò ti cialoven ti uedli, la cunscidran sciche na cumpania che lesirova duc i patimënc. Ncueicundì àn la tendënza de se destanzië da chësc fenomen, scebën che n cër bunder primordiel ie for mo restà. Dijon, al didancuei àn tëma dala mort plu che zacan, secondo me. Y per chël àn nce, dijon, magari la curiosità de cialé co él pa l mort, co éla pa la mort, co él pa magari, co cëla pa ora chësc mort, percie che al é persones che dijen, chësta persona é morta n pesc, saurì, zënza se lamenté, zënza baudië, zënza se lascé su, ala é morta n pesc. Y po diji, sce n ti cëla, po vëighen che l'à l mus, che al é na persona cuntënta. Nosta sozietà sburdla nscila demez chësta tematica y stluj i uedli dan n tema tan vedl sciche l'umanità nstëssa. Nëus vivon veramënter te na sozietà che para demez la mort. Almancul fin che la va, la parons for demez. Y sun te cie maniera, tant che stajon do la mort, nes fajons nia pensieres, ma col murì, also tanc à pa dit: per me basta che vede debota, pona sons cuntënt. Dal patimënt se schiva duc. La mort sài che i ti mucia nia, ma chëla sburdli via. Chësc fej nosta sozietà bën śën. Po à giut fat nscila l cristianesim, che la Dlieja, per mené la jënt a sté sota d'ëi, ti ài fat tëma cun l infiern. Dut fova mé picià. N pudëssa dì, la vita sun chësc mond é n training. Y tlo m'arjigni ca per ester bon de viver inant na vita che i ne cunësce nia mo, ma che i po bel śën magari me imaginé, che i po bel śën magari me prië ca, che i po bel śën magari me cumpurté a na maniera che i po me tò ite po mies cualiteies umanes te la vita nueva. Danterite iel nce chëi che viv dla mort. L servisc de sepultura ie n mestier che se damanda na gran sensibilità. L ie, uni iede iela autramënter, l ie mei, posse dì, ie vede cun chëla dezijion, tu muesses einfach udëi coche ie la situazion dla familia, y a chëla maniera muesses n pue cialé de vester bon de i capì nce. N lëur che stluj ite te un chël dl artejan, chël dl secreter, nce chël dl consulënt. Dazor ie segur canche l suzed n inzidënt sun streda oder sun la montes, che iló possen udëi plutosc de burta roba ënghe, y la sodesfazion ie segur che l bel ie che tu posses ti judé ala familia a urganisé na supeltura coche se toca, y prove nsci mefun a ti tò ju n lëur ala familia. Also, ël jiva gën a crëp y da mont su, po ëssi povester na tela tlo, pudëssa vester gonz bela nscila, n Crist, Saslonch y Sasplat dovia y la Mëisules. Y scenó n é ënghe magari cun i schi, zeche d'inviern foss ënghe povester gonz bela. L ie datrai tei che se fej l pensier bele dan murì y njinia bele ca dut per la santes da mort, njinia ca bele la foto che i uel mëter ite, y l ie ënghe datrai stat tei che bele chir ora l guant che i uel che vën trat sëura. L ie stat vel caso che un cartova gën, pona ti ie stat metù ite n maz de chertes, y datrai tei pitli mutons fej n dessëni al nëine o a l'ava, ti vën mo metù ite chël mo leprò. Ma eher zeche de afetif che plu che, dijon, zeche de valor. L giavé fosses ie n lëur che te l'imaginer ti fej giapé belau la pel de gialina a velun, scebën che ala fin di conc iel n lëur coche uni auter. Ma muesse bën dì la urità, i prims dis, ma i gonz i prims che fove tlo me pensove bën, sté jënt tlo danter chësta fosses, sci, fova bën tel Gefühl. Y śën cun l tëmp muessi dì me é usà ite, y l ne ie nia che n possa dì na rutina, ajache l ie for da fé cun jënt, l ie na spezia, dij che sce ruvon sun chësc mond, muessen jì, l ie na roba naturela, la mort ie na roba naturela. Datrai sambën feji ënghe mi pensieres sce l ie un che cunesciove o zeche che me toca n pue' plu daujin, ma ie dije che sce me l tulëssi pea a cësa, sce fossi nia bon, iló pudëssi nia fé chësc lëur, ajache iló muessen vester bon de se destaché. Per rejons de lerch iel for plu persones che se lascia brujé. Da puech iel unì fat na spersa ju n curtina, ulache n possa stierder ora l cënder. Y scenó possen l mëter te na urna che vën pona suplida. Y al didancuei, sce l vën brujà n mort, pona vën l cënder metù daldò te na urna. Tlo da nëus vëniel tëut scialdi chëstes de lën, l da ënghe d'autri materiai, che de banda y de ceramica. Y da nëus vëniles suplides te tiera, la urnes, pra la fossa de familia, possen dì, no? Sé che ntlëuta la dlieja, l cristianejim ntlëuta fova gonz contra l brujé, y al didancuei s'à scialdi mudà chësta cossa. L'idea de magari la jënt de tëmp che mëte tlo, che ëi à mo for n pue' l mëter ju cun l vascel, che ëi à mo for la tendënza po dl vascel. La generazion jëuna che vën, chëla ie n pue' plu, dijon, co dijen, se lascia brujé n pue' plu, eher plu, dijon. Po ie n pue' la lerch, che à n Familiengräber tlo, dijon, n gran pert, iló, dijon, for lerch che n mët n vascel normal. Sce l ie n Einzelgrab, iló i uel ruvé adum pra l'oma y multi, dijon, iló ne iel n'autra Möglichkeit, muessen brujé. Po ie for n pue' i parënc che dij, ala fin possa i entscheiden coche i uel. Sibe chëi che ie morc per na desdita che chëi che ie morc da vedli, l se n jì de na persona che n ova gën, chël fej for mel. La curtina devënta nscila nce na sort de parch meditatif, ulache la persona daujin al defont sta gën a pensé do, per smendrì l duel o per rengrazië dl bel tëmp abù adum. Ie vëije datrai ënghe tei che mé se sënta sun l banch, mpede che sté sun fossa, sta tlo n mumënt a se fé do i pensieres o a se pensé do n mumënt, dijon, a se fé si pensieres a dida, chël vëiji bën ënghe d'mpurtanza, dijon. Ie muesse n pue' ti sté do y curé, po chël ie ënghe da mé ora n duvier, che a chësc luech muessen cialé, percie che l me sà bel che n possa unì su te na curtina bela nëta y chël toca bën da vester, no? La mort ie n mistere lià ala speranza, che da milenes de ani incà à purtà plu dumandes che respostes. Per Adolf ie crëier o savëi cie che sarà daldò doi cosses defin desfrëntes. Una cossa plu mpurtanta ie lascé jì. Ajache chël che ie mort, chël à dan n auter compito, ne se va nia per viver weiter pensan a chësc tlo o a chësc de chësc mond. Ël à dan dut n auter compito. Ël muessa jì si streda, ël dëssa jì si streda. Sce nëus ne son nia boni de lascé jì, ajache on tan gran duel o son tan atachei a d'ël, po ons nëus la capazità y la forza de l tenì atacà a nëus. Y tlo fajons n grandiscim dann al mort. A nëus nstësc, ajache son prijuniers nëus, ajache ne son nia plu boni de viver cun i piesc l uni di, chësc ulëssi mëter a cuer a trueps. Nia se agrapé ai morc, i lascé jì, ajache si compito d'ëi ie dut n auter. Nëus messon fé nosc compito de crëscer, de madurì. Ëi à n compito de madurì, ajache nia ne se fërma. La mort ne ie nia n paussé, l ie n jì inant.